Maanle ɛvolɛ boɛ. Maanle ɛvolɛ boɛ. Saa yɛyia ɛke a, tɛtɛ nu ɔ. Abotane, koyɛlɛ ti yɛɛ yɛvɛlɛ yɛyia ɛke a. Na yɛbahɔ yɛ edwɛkɛ ne azo a, yɛdayɛ yɛle ngakula. Menyia ɛvolɛ 68. Menle kakula. Na bɛwole yɛ la, Nana Mɔkɛ Kpanyinli, mɔɔ lumua mɔɔ kyekyele sua la, ɔ nee mrenyia mɔɔ bɛdule a, yemɔti bɛva mrenyia asamangama yɛɛ bɛlile tufuhenle ne a. Sumunli mɔɔ maanle dedee yɛɛ yeadwu kɛ mɔɔ zɛhae a. Bɛwu bɛhɔ, bɛwu bɛhɔ, bɛgyakyi bɛ dedee yɛɛ yeadwu medame nwo zo a. Bɛdwu yɛ me nwo zo la, yɛ nee maanle ne ɛtɛnyianle akɛsakɛsa. Na kɛkala noko, ɛnea mekɛ mɔɔ Nana de aze, menli mɔ ɛhɔ sukulu, bie mɔ ɛhɔ abolokyi, bie mɔ ɛbɔ doctor degree, bie mɔ ɛlɛyɛ gyima mgbole, bie mɔ ɛlɛyɛ police. Dedee yɛɛ ɔva ɔhɔ akyile, ɔgyakɛ nzi, anzɛɛ ɔhɔ ɔdule nɔhalɛ adenle. Eza bɛvale DC, ɛpapa, ɔdaye noko bɛzie ɛke la. Ɔdaye noko sukulu sua ye, yɛgyakɛ mkpɔ nu a. Yɛtete ngakula kpalɛ. Yɛmaa bɛdabɛ noko bɛnyia anumunyam. Bie mɔ wɔ abolokyi, bie mɔ noko ɛyɛ doctor, bie mɔ dɔɔnwo ɛlɛyɛ gyima mɔɔ bɛnle mɔɔ bɛfinde sua zo, wɔnwu kɛ amgba noko bɛwɔ ndetelɛ bo. Na kenle nsa, ɛnea azuazua mɔɔ wɔ ɔbikyibikyi ɛlɛ la, anyuhɔlɛ ɛhɔ zolɛ kpalɛ. Medame, tɛ metu adenle kpalɛ. Na yɛ Ngalekyi, yɛnlea dedee la, yɛ anyuhɔlɛ ne yehɔ aze. Anaa yɛ ahualɛ ne yehɔ aze. Yemɔti saa mevɛlɛ bɛ a, tɛ konle nu ɔ, tɛ konle nu ɔ. Abotane, koyɛlɛ, mediema, yɛkulo kɛ yɛfa yɛ muala kpɔti yɛyia. Na yɛ nee mrenyia nee mraalɛ, yɛ muala kpɔti, adenle mɔɔ yɛfa zo a, eza eza a, yɛ Ngalekyi ne ɔbahɔ nyunlu kɛ dɛba ne mɔɔ Nana Mɔkɛ Kpanyinli mɔɔ lumua nee mɔɔ doa la bɛyɛle mɔɔ ngakula mɔ bɛfifile kpalɛ la. Yemɔti yɛɛ amaa yɛ mendole saa mevɛlɛ bɛ a. Bɛti saa mendole saa mevɛlɛ bɛ a, tɛ konle ti ɔ. Yɛ nee awie biala ɛnlɛ edwɛkɛ, na emomu Ngalekyi kyɛnlɛ ne ɔkɔ aze. Yɛkulo kɛ yɛwula nu a, yɛmaa kyɛnlɛ ne kɔ anwuma. Senle bɛse ɛsɔ kɛnlaneɛ a, ɛnzɔ ɛnzie ɛkponle bo, ɛsɔ ɛsie ɛkponle ne azo. Ɛmaa kɛnlaneɛ ne, awie biala ɛlua ɛke bie a, ɔnwu kɛ kɛnlaneɛ ne yemɔ ɛlɛta la. Ngalekyi, yɛdayɛ noko yɛlua ɛke bie a, bɛnwu kɛ Ngalekyi kpavolɛ ɛlua ɛke la. A, ɔ nwo te, amgba noko ɛwie sukulu. Na yɛ mɔɔ yɛkɔ a, bɛtende sa wɔ yɛ kɔme anzi a. Kɛkala ɛkɔ azuazua mɔ azo dɔɔnwo a, yɛ Ngalekyi, yɛ duma ne yehɔ aze. Bɛsia mgbu. Bɛsia mgbu. Yemɔti mekpa bɛ kyɛlɛ. Mɔɔ ɔlɛ edwɛkɛ wɔ ɔ ti anu mɔɔ yɛnyia ne, anaa debie mɔɔ yɛyɛ mɔɔ ɔngulo la, ɔdaye ɔdwazo ɔbuke ɔ nloa. Na bɛmaa yɛ muala kpɔti yɛha, na yɛva koyɛlɛ yɛkyekye Ngalekyi. Medwazo la, me edwɛkɛ ne yemɔ ala.